Kaīls ankstāinai, šandēinan jāntjai prei appin bēi widāwuns kupsīnans, tēt paggan pergūbuns stwen prei subban krantan, mērīwuns būtwei, stalītwei dīgi en kupsīnu, adder perēintei stwi as widāi, kāi entikriskai en šismu deīktu kupsīns ni ast, tēt paggan as pagaūwuns dirītwei, kas paggan, be as mēri, kāi stwen, kwēi ast pawārts, kwēi as teinū dirēi, stwen pawārtan ast kupsīns, stawīds ast en gnesenis, tēt adder kwēi as jāwuns pirzdau stan, sta bēi stwen, be stwen pawārtan dīgi turīlai būtwei stawīds kupsīns, kāi wissan ast gaīlan, stwen arwiskai ast stawīds debīks, ir mennei be en gnesenis jāntjai stwi, be kas teinū widāi. Kāi kīrsa appin ast tūlan swāikstan, be lads pastippai ni ast, lads iznīkuns, adder biskin, dabber biskin prei krantan, lads, snāigs stwen be stwen, sta ast likūtai gabtai, stēisan snāigan, adder dabber snāigs biskin ast. Nu, arwiskai teinū, ankstāinai, mazzi būtwei ir bēi passals, as mēri, ir teinū ast zūrgi 2 grādans, ni ast tēt jāu garrawan, ni ast garrawīngin, adder ainawīdan mes widāimai, kāi wassara perēit, perēit wassara, beggi ast tūlan swāikstan, be ast galwas zentlan, kāi wassara perēit. Wisēimans labban dēinan.